Çevirmeyin lafınızı, atılmayın dürüstlüktän. Padişah Solomon yazmış: Seslä, zerä annadacam önemli işlär, aazımdan çıkan laflar da dooru. Dilim aslıyı annadacek, zerä yalan bana deyni titsi. Sölediklerim dooru, yok onnarda ne şalverlik, ne dä hainnık. Laflarım açık hem annaşılêr fikirli olannara deyni. Pritçi kiyadı, 8-ci baş, 6-cı, 9-cu erlär. Çok kerä biz düzeriz aslıyı, katêrız ona taa bir şeylär, ki kabletmää deyni başkalarından onu, neyi koyduk neetimizä. O kadar ki, zamannan, biraz vakıtlardan sora, yalan çıkêr üzä. İnsannar başlêêr kaybetmää sizä güvennerini. Zerä esap alêrlar, ani çok kerä yalanı kullanêrsınız. İnsannarın inanını kaybettiynän, onu bir taa zor çevirmää geeri. Var nicä demää, ani may yok nicä kazanmaa o inanı enidän. Açan da yalan çıkêr üzä, da siz savaşarak kurtarmaa kendinizi deersiniz: ama bölä hepsi yapêr. Bunnan taa da uzaklaştırêrsınız insanı kendinizdän, nicä umutsuz kişidän. Lafederäk, pek ii kullanmaa emoţiyaları. Bu meraklandırêr sesleyenneri. O kadar ki olun açık göz, ki emoţiyalar geçmesinnär bir oyuna. Çalışmayın her kerä olmaa ilerdä da sesletmää kendinizi hepsinä. Bibliyada annadılan annatmada İosifin kardaşları hiç sevmäzmişlär, ani en küçük kardaş onnardan ilerdä, ani onu bobası sevärdi taa çok. Onnar savaşardılar onu ensemää, ilerdä olmaa. Bu üzdän attılar İosifi derin çukura. Sora da çıkarıp sattılar onu çıraklaa. Rubasını soyundurdular, kuzunun kanınnan kannadılar da yalandırdılar kendi bobasını, ki yaban hayvannar paraladı İosifi. Bobası bu yalana yıllarca sıravardı inanardı. Bu çirkin iş. Yalandan duêr aarlıklar hem zorluklar. Çalışın olmaa dürüst. Ko sizin hergünkü duvanız olsun bu türlü: Allahım, kurtar benim canımı yalancı dillerdän hem şalverlerdän. Amin.